Mami, tiyan mikunapa? Yarkakun. Illanmari, ima yanushkapash. Imata yanusha, illapimi tiyakuni yankata. Kunan richi may uranikuna, may hawanikuna tiyanka chukllukuna, purutu ima tiyanka. Allillawan rikushpa shamunkichi hapishpa. Kayka, pakalla, rikurinmi pipish. Kunanka basta? Primero pukllashun. Maypita rikun? Ñuka shuyarkani mamita. Kan apamurkanki? Na. Ya listo charini. Kaypi churay. Kaypi churay. Ña pukllashun. Hapi shukuta. Ñukapa tukun. Ñukapa. Ñukapa. Oh, wañurkanchik. Haku hapinkapa. Chayta, chayta. Chayta. Lo robó. No, quedaría. Hapita. Antes, antes hapichun, chuklluta uchilla pallamushun. Pallay.